Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfiit ilaanni meeqqanut atugassaritinneqartut aalassaatigineqarput. Meeqqat akornanni kaanneq toqqaannartumik ajornartorsiutaavoq. Piffiit ilaanni atuarfiit ulorianartut. Piffiit ilaanni annertoorujussuarmik kinguaassiuutitigut atornerlugaaneq ikiorneqannginnerlu. Taamatullu meeqqanut atugassaqartitsineq MIO-mit ima sakkortutigisumik nalilerneqarpoq. Toqqaannartumik oqaatigissagaanni Qaasuitsup Kommuniani ajoraluartumik meeqqap pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsineq annertuumik misigaarput takullugulu. Kommunalbestyrelsillu immikkut ittumik ataatsimiigiaqquneqarnissaa Qaasuitsumi borgmesteriugallartoq Jess Svanep borgmesterimut Ole Dorphimut allagaqarluni massakkut noqqaassuteqalerpoq. Uanilu paruaatigineqartut soorunami taakku aallaavigalugit kommunalbestyrelsi eqqartuinissaa naatsorsuutigivara. Allappoq aajuna ilaaffipput. Meeqqanut inuusuttunullu sullissinerup qanoq pitsanngorsarneqarnissaa kommunalbestyrelsimiillu iliuuseqarfigineqarnissaa oqaluuserineqarnissaalu borgmesterip tullersortaanit pisariaqarsorineqarpoq. Suleqatigut peqatigalugit taakkua taajorneqartut soorunami aallaavigalugit oqallikkutta takussuarput qanoq ililluta allanngortitsisariaqarnersugut, qanoq pingaarnersiuinerput allanngortittariaqarnersugut. Nunaqarfinnilu meeqqanut atugassaritinneqartut pillugit inersimasut kommunimut nalunaaruteqarsimagaluaraangataluunniit qisuariartoqartarsimannginnera MIO-mit oqaatigineqartoq aamma iliuuseqarfigineqarnissaa noqqaassutigineqalerpoq. Saaffiginninnerit amerlaqaat allattoqarfimmut borgmestereqarfimmullu saaffiginnissutit akineqarneq ajortut imaluunniit qisuariarfigineqarneq ajortut ataavartumik saaffiginnissutaasarnerat tassunga killeqartariaqarpoq. Uani nalunaarutaanni tusagassiuutitigut taaneqartut taava taakku qiviartariaqarpugut pingaarnersiuinitsinni taava suunuku allanngortittariaqarigut.